Lingmai mathiutu Khrista jeng masu judao khai-e. Haibo hiu, tadmibo hiu, khat nkiujiu tadmibo nikat haise aliu aram Liangmai chara ma, aliu Liangmai chara ma, chara ma leng kagenbo, chunwibo chamchiujiu bamme. Wangtang siak makhajiu bam tadi, state government lamsu, ainiang makamkam gu changi kadibo Chaga Ngi haisitu restricted holiday pikhai suibo leng dinjiu bam macham chiujiu bamme. Chunwibo paokhai-e, Tingwang tu thon madam lukhe. Sigasu chariu lakhaimai mathiutu, achun kawibo paliutu saosaolo haisi tangkam makjiu bam tadi, chiujiu chun kawibose alungchun ga chiujiu bamme. Khatdi suinai tienkhang palan karamai, tien tathui khai karamai, lengjeng sudi aliu kakheng madamdi lujiu bamkhe. Thainai jengtung khat matui ngi hiu November haise aliu singna thiubo, nsai maidung kang leng changi kadibo-e. Siniu aliu Liangmai thiujiu, atanmai, anaimai, apuimai thiujiu, nsaimai amikhai kamimai khatdi atan anai thiujiu, apui thiujiu, nsaimai ainiang makhuga chami thiwang khai lungwang khaijiu kabammai mathiutu kut gu chunwibo di paokhai-e. Haido, ken haise chara riak duan jeng ganiu nkeng lam tadpad radi, charaky tadraleng katangdi maning kaloibo chiumaksai mathing sidiangjiu kabambo wan-e. Sigasu khat khat gu kawibo phiubo suang, khat khat gu kamaobo khoipadlujiu kathot khaibo suang khanbaniu kengbo kadi ram aliu lungjiu bamme. Sigasu nuan khatdi masan, masanbo sitam tamibo wan-ga aliu lungjiu bamme. Haikumbo wan-ga Christian mai thiujiu aliu dechiu lungkhe chiulo, dechiu lungralo, maksai aliu gu Christian response se ndelo chiubo Ephesamai padum 5, paren 1 ganiu 21 katang gase mangiu khailujiu, lungsabo, kabenbo khatdi ningting ga tadlo chiubo ladbam ga aliu makhiam chamkhe. Tuhoi karaiga kumjiu thangna ken lakde, chiudi palang palang thiujiu si aliu ken ra kamne. Thainai Ephesamai padum 5 ga aliu gujiu bamdi, Ephesamai 4 gu paren 1 ga raokhaibo, natu kukhai bibo gu kabuibo ga tadlo chiubo lamga aliu dinbam khabo-e. Aliutu kukhai bibo gu palam, maksai kukhai bibo gu paramba, kukhai bibo gu machun, aliu phuikhang mibo kengkha chiu padum 1 ganiu 3 katangse phuikhang mide. Bible bam haise chiubora dinlan lakde chiudi, kukhaibo palam kasia chiujiu aliu dintao lan khe. Masanra khatdi madam khaira habamai thiura. Niaboga Khrista pen gasu panahmai thiura. Masanmai dumnai aliu dilungmai, maksai khulungmai, English laga citizenship chiu ladkeng si-e. Parammai thiura. Masanmai dumnai dilungmai thiura. Pamadaiboga Tingwang kikhun thiura, karai gara aliu Tingwang kikhun thiu makbo-e, diujiu bamniubo-e, katimiubo ga bamniubo-e. Chiudi tuhoira Tingwang kikhun mai thiu mide. Sigasu pamangiuboga, Rapiuga, masanbo raky thiura. Aliugu mipum, aliu lung haise masanbo raky thiuraleng aliutu kukhai bibo-e. Pazao ku khatdi kanamboga, tinggen kalek luraleng aliutu kukhai bibo-e. Chiusai, dekumbo puitadse kukhai bibo gu kabuibo puitad thiuralo. Sise tuho adanai aliu phui mibo maksai phuikhang mibo sai, khat thiujiu chunsamjiu lunglo kachiuse padum madaibo, karaibo, pachen karaibo thiujiu paren 1 ganiu 16 gase aliu phui mibo-e. Paniabo thiujiu tadmibo ninnai, Khrista ga kasanbo pon piujiu kasanbo ringting lunglo chiubose padum madaibo paren 17 ganiu 32 katangse phuimibo-e. Thainai, padum mangiu ga wangjiu, aliutu kukhai bibo kabuibo puidad, maksai kabuibo lunlungse delo, maksai dechiu lungralo chiusai, lungsabo ga tadlo, lungsabo ga tadbo, kabenbo ga tadbo, ningtingjiu tadbo, kachiubo palam sumse aliugu ladbam thiujiu phuira leng kamkhe. Lungsabo ga tadbo, kabenbo thiujiu tadbo, khatdi ningtingmai thiujiu tadbo hai nde jeng nilo chiusai, padum mangiu ga, mangiu gu paren khatga raokhaibo kumjiu, aliu hai Tingwang gu kakungbo nahdung thiulubo duanniu-e chiubo-e. Tingwang hai lungsabo, kabenbo, khatdi ningting thiujiu lunglen khai bi mi, khai mibose aliudi sise ali ra-e. Tingwang niu lungsabo, kabenbo khatdi ningting thiujiu lunglen khai mibo rinlise aliu ali ra-e. Chiujiu karaibo thiujiu chalungsabo ga tadbo, maksai chalungsabo ga tadlo chiubo haise paren khat ganiu chania ga gasi phuikhe. Kengkhaine khat ganiu chania. Khat, naliu hai Tingwang gu kakungbo nahdung thiulubo duanniu pakum lura matai lulo. Nia, chiusai Khrista niu aliutu lungsajiu, aliu jengniu pagu ringting hai Tingwang khuga parim kawibo ratha mania thiujiu pikhaibo kumjiu, naliudi lungsaboga lunglulo. Sum, naliu hai Tingwang maithiu mibo jengniu kamakhabo, npui-piu thiubo, Jesu makbo, pathiuni kasabo kumbo hai naliu ruangga dintulo. Madai, sironna makjiu taniabo ladliu, tadphanbo ladliu, maksai arabo lad hina dinbui makge. Chiudi sibo sung Tingwang tu thuon thiululo. Mangiu, chiusai kamakhamai, masan kamakmai khatdi pathiuni kasamai hinase Khrista khatdi Tingwang gu chawangdiga padam ha-e chiubo haise naliu silulo. Charo, mai khatniudi naliutu wadi makbo ladniu suan mitulo, palamra pacham majai kamakmaidung riga Tingwang lungpong wangrabo-e. Chania, sijengniu paliutu mazangra wakhatdi pageng ha-e. Tingwang ladkeng haise masanjiu, majijiu, tanjiu, hujiu dinkhaijiu bamme. Haise aliu karaiga katamiubo ringting tu phuisai aliutu wangjiu, chagan thuonbo si makge, chagan thuonbo ra kumjiu, chiumaksa wakhat tuniu tu phen kalan kak chikhai bibo kumse hagase ra raokhaijiu, ma aliutu npao khaijiu bamme. Chiudi haise kamasan maidung kang, Christian thiumi maidung kangtu, Khrista tu lukhai mi maidung kangtu khuga raokhaibo-e kachiubo si aliu maningtao lakge. Sinai cham naliu kamalum mamai, Khrista tu kamalum mamai, Christian mai thiumi masai suijiu chalungsaboga tadlo. Chiujiu chalungsaboga tadbo haise Khrista gu lunlung alibo-e. Paren khat niaga ngao-e, kumjiu. Pakum lura paren khat gase, paren niaga kumjiu, Khrista kumjiu, Khrista gu lunlung alilo, alibo-e. Chalungsaboga tadbo haise aliu khugasu padbo makge, haise Khrista gu lunlung-e. Aliutu rankhaibo piu gu lunlung-e, haise aliu alilo, ali ra-e chiu-e. Sise Jesu Khrista niu dechiu lunglen khai milo? Aliu nuanmai thiujiu bam tadi, Jesu niu singchaiga saikhaiboga pachangjiu aliutu chalungsa-e, chiubo masanjiu lenkhai mi-e. Aliu malingga patu maring kalen thiujiu kadkhai mibo-e. Paniu lunglen khaibose chalungsaboga tadra aliutu katikhai bibo-e. Haise John 13 gu 34, 35 gu ladbamse aliu sijiu bamme. Naliu khatniu khattu chalungsalo. Chiuwasai maidung kangniudi, maidung kangniu nang hai anah makge, kamalum makge chiubose silu rabo-e. Karaibo John 3 gu 16, 17 gase, chalungsabo kachiubose amun gasu ronna makjiu, aladkeng gasu ronna makjiu, atien kamga, alunlungga lungdien khailo chiubose raokhaijiu bamme. Khrista gu lunlung alibo-e. Sigasu chalungsaboga tadbo chiubo haise masanbo chalungsabo-e, kataniabo habo, masanbo, alungchun masan siakbo. Aliuniu kachia phuijiu, dikam ha 22 carat, 24 carat chiubo masan siakbo. Zang, zang palujiu, ru, ru palu sai, masan siakbo, kachia kumbo masanbo, kathiubo, chalungsabo si. Haisi paren 3, 4 ga raokhaijiu bamme. Aliugu chalungsabo haise, wadi taniabo bam makra-e. Aliugu lunlungga taniabo bam makra-e. Aliugu makhang gabo, chiumaksai aliugu katam-tambo aliugu tienkamga kataniabo se bam makra-e. Paren 4 ga phuisai kataniabo lad hai aliu khuga bam makra-e. Taphanbo lad, arabo lad hinase aliu khugasu pad makra-e. Aliu masanbo mai thiujiu, Christian mai thiujiu dinbui makge. Aliu chamaina thiujiu, akaphen thiujiu, achiumaksai katingmai thiujiu, mana maidung kangtu, achiumaksai namai karai, maipui karai, maipiu karai, chalad puipiu thiubo lad chiujiu, charuang thiujiu dinbo kumse, din makra-e kathiubo si haiga, raokhaijiu bamme. Aliu masanmai, Khrista gajan gasu, Khrista pen gasu, Tingwang leng kadapad mibo mai thiujiu, sikumbo, aliugu lunlungga, aliugu khairiniga, aliugu ladpadga, wangdi sikumbo kataniabo gu lunlungse aliu lunglen makra-e. Haise maning mala rabo makge. Haise maning mala rabo makge. Palamra, makhang ga mai, maksai, paluni kasa maleng Khrista gu chawang diga padam ha-e. Chiudi, sise masan siakjiu, paren 5, 6, 7 chiubose raokhaijiu bamme. Haise lungli makmaitu dinbo-e. Tuhoira, aliu Khrista ga masanmai thiumide, kalu aliu chalui thiumibo kumjiu, Khrista ga masanbo mai thiumide, tuhoira aliu kabenboga bammibo-e. Chiujiu, tuhoi, sibo karaiga katamiubo ringtingga lungbo ringtingse lunglan ta. Sibo sung padam ha-e, chiudi sibo sung Tingwang lungpomse paliuleng, lungli makjiu lungmaidung kangleng, kataniaboga lungmaidung kangleng, Tingwang gu lungpomse bamme. Chalungsaboga tadbo, ringting pipad ngambo lungsa, khatdi paleng ronna maning makbo lungsa, chiubo haise, masanmai maksai, Tingwang namai thiura, kukhai bibo, kabuibo, puitad si-e. Aliu haise, aliu ronna lungbo makge. Aliu kamakbo mai, kengdiangjiu bambo-e. Nang kamakbo mai, keng kajiu bambo-e. Siniu, aliugu puitad haise, mai tudi pijiu, alikhai suibo-e, alidi alikhai ra-e. Siniu, Paul niu pachagi ga raokhai-e, palam niabo thiujiu, kabenbo thiujiu tadlo, chiu-e. Kabenboga, kabenbo thiujiu tadbo. Kalu karaibo sira, chalungsaboga tadbo. Katuhoi sira, paniaboga kabenbo thiujiu tadbo. Chiubora, aliu haise kabenbo-e, kabenbo thiujiu tadlo chiubo-e. Aliu paren 8 gasu 14 katang si ken-e. 8 delosai nda tingra, naliudi tamiuboga bamniu-e, chiudi tuhoira, Tingwang maidung thiumibo jengniu, kabenboga naliu bammide, sijengniu, kabenbo nahdung kumjiu lunglulo. Palam 9, palamra kabenbo siniu kawibo, tacheng matipbo haise nchangbo chiu thinpiu khatni-e, khatdi majibo rasi hinase phungwangbo-e 10, sijengniu Rapiu niu lunibo hinase tadlulo. Sichiujiu tamiuboga lungmaidung, pageng hamaidungtu majang chaka thiutulo. Sibo sung, paliu maomeng dinlian bilo. 12 kiu palamra paliuniu maheng kambo tienka, tiense dinlianra katangdi mangambo-e. 13 kiu wa hinase, kabenboga phungwang sai paliugu majibo lunlungse madu padmi rabo-e. 14 palamra masan siakjiu madu khai mibo hinase kabenbo thiumi rabo-e. Sijengniu, haichiu dinne, jijing bambo nang mangsu milo, khatdi kasaimai ruang gasu su milo, chiusai Khrista niu thaoben khai rabo-e. Kabenbo thiujiu tadra, nde gasu wang ralo. Kabenbo thiujiu tadrabo chiu haise, aliu dinmibo kumjiu, aliu khugasu makge, chiudi Khrista gasu ronna-e. Aliu hai Khrista ga kabenbo mibo-e, paren 8 gasu 10 gase ngao-e. Khrista khuga wang makha gara, aliu hai tamiubo thiubam niubo-e. Ephesamai, aliu phui kamibo padum 2 bo paren 1 ganiu 3 gase aliu ngao-e. Sise maningtao lakge, aliu katamiuboga bam niubo-e. Chiudi tuhoira Khrista ga kabenbo mide, khatdi kabenbo namai thiujiu tadraye, lungra-e. Haise paren tachad gase raokhai kenpad mibo si-e. Kabenbo namai khugasu para sise kawibo, tacheng matipbo, nachangbo chiubo lasi thinpiu ni-e, khatdi majibo chiubo haisi agunbo-e, sise aliu masi ra-e chiubo si paren 9 gase aliu phuiboga ngao-e. Haikumbo rasi masiboga kabenbo mai kathiubo gu niudon se piwang tangkhai-e, khatdi Rapiu niu lunibose lunglian khaibo-e. Haise paren 10 phuisai ngao-e. Chiujiu Romai 12:1 khat 2 chiubo si kenkhai ni-e, sise aliudung khabo thiujiu kenkhai khe i ken, naliu ronna di kensuibo-e, chiudi palad ken kasia khaisan khainibo khatdi kamaji khainibo padon jeng gase ni saro khat chiujiu kenkhaine. Romai 12 kiu gu 1 nai 2 khat. Sijengniu asingnamaidung yo, Tingwang lungsiat hai aliuleng kadibo jengniu Iniu naliu khuga khengbo-e. Naliu pum hai karingbo rathak mania thiujiu, masanjiu, pipadlura khatdi Tingwang tien thiuboga patu pikim khailura kadkhai lulo. Haise naliuniu pikhai rabo majibo khatdi kabuibo si-e. 2, kadihpiri gu lungga naronna lungkhai mi tulo, chiudi Tingwang niu nagu chunning se kam sankhai, chunning se kasan kamlujiu, nalunlung se kam kali milo, chiusai Tingwang chunning kawibo, patu pikim khaibo, khatdi tathuibose delo chiubo nangniu silu rabo-e. Haise aliu kabenbo thiujiu tadbo haise, degasu wang lulo chiusai haise Khrista gasu wangbo-e. Khrista tu lukhaiboga aliu kabenbo nahdung, kabenbo mai thiu mibo-e. Chiujiu kabenbo thiujiu tamiubo tu madu khai ra-e. Haise aliu ngao si-e, aliu chami wang tami sai, mim di sai, tamiu mi sai wadi ngao tami-e. Kawibo kasabo di si tami-e. Chiudi chami wanglan tingga, kabenbo khaibo tingga, kawibo kasabo, kakubo kanabo, kadibo kasiambo hinase aliu ngao lanlu-e, si lanlu-e. Chiu kumjiu kabenbo thiujiu tamiubo tu din ra-e, dinlian ra-e, madu khai ra-e chiubo si paren 11 gasu 14 katang si ngao-e. Para si masi kamakbo tamiubo ngamkam nai aliura chakin thiu makra-e, bamcham makra-e chiu haise 11 gase raokhaijiu bamme. Haisi dedelo, katamiubo ngamdung si delo, kamakhangbo, pachiuni kasabo, taniabo ladlui, taphanbo ladlui hina paren 3, 4 phui mibo si. Sibo sum, sibo majangbo suang, paliu nai chakin thiu makbo suang, kasabo nai katamiubo lunlung nai aliu aruang makbo sum, paliugu kasabose dinlian bira-e, madu khai bira-e, paren 11gu bi gasu 13 gase ngao-e. Madura, madu parabo ngamkam khatdi lunlungdung haise dinradi, matai sabo, mangambo-e, azai kasabo. Si, haiga raokhaijiu bamme, chiudi kating maidung kang chakhuang thiujiu, sakumbo ladkeng thinpiu makge. Chiudi sichiu makra-e, si malunlung lung makra-e, chiujiu si pa tazan thie makjiu din-e kati-e. Chiudi kabenboga katadmai thiujiu, aliu lunlung khatdi aliu ladlui gasu tamiubo gu kasabo dung haise madu khai lubo-e. Sibo maitu tamiuboga kabam maidungtu khanraleng khanlo, maksai khan raleng makge. Chiudi nagu kabenbo siniu, Khrista gu kawibose pingao khailo, maksai pingao khai raleng-e. Sichiujiu aliu maningtao leng khe, phui kamibo padum man madaibo paren 15 gu ladbamse wahina, nagu kamajibo dinkhai radi, katikhai ra tadi chalungsaboga chiubose aliu agu ladbamme haise mangai mitu khe. Chalungsabo hamisai kamajibo dinbam tadi, wa kakumbo paman kakumbo dinbam tadi, maji tala mibo-e, mao pazai mao misai chiujiu mao kamao na mibo-e. Sijengniu aliu haise kabenbo thiura ye, haise Khrista gasu ronna ye kachiubo si maningtao leng khe, paren 14 gadi raokhaijiu bamme. Khrista niu hiunaga jibammai khatdi saimibo, hiunaga saimibo khuga kabenbo si pikhaibo-e. Sibo lunlungse aliu karaiga kasaibo lunlungga lungbam niubo-e, chiudi tuhoira kasanbo ringting thiu mide, kasanbo mai thiu mide, Ephesamai padum niabo ladbamme haise. Kabenbo thiujiu tadbo hai paren kadibo-e. Sichiujiu kasiamaira Christian thiujiu thiujiu, kabenbo mai thiujiu thiujiu, kabenbo niu tamiutu madu padrabo suang, tamiubo niu kabenbo tu gomnam mibodi thiu-e, khatdi sibo lunlungga lungjiudi bamme. Kabenbo namai thiubo gu niudon haise mao makjiu dechiu tien paralo kachiubo si aliu makum khe karam khe. Haise ningting pageng bamme, hiunagu ningting, kangkiubo ningting, aliu chamainagu ningting kamakbo, hiupuinagu ningtingse pageng bamme. Siniu Paul niu raokhai-e, pachaliga pasumboga, ningtingmai thiujiu lunglo chiu-e. Paren 15 ganiu makai khatgase, ningtingmai thiujiu tadbo rili sai, phuisuanna lulo chiujiu paren 15 gase raokhaijiu bamme. Sijengniu naliu kapammai kum makjiu, ningtingmai kumjiu dechiu tadralo chiubo, phuisuanna lulo chiu-e. Mathingjiu, koina, maomajiu hingra dejengniulo, kalu paphi bamga dinmibo kumjiu, haiga paren 17, no, 16, 17 chiuboga raokhai bam kumjiu, pawan haise sabo jengniu-e. Pawan haise sabo jengniu aliu pawan thin mawira pageng bambo-e. Ningtingmai thiujiu lungbo rili haise, phuisuanna jiu lungbo ronna makjiu, pawan thin mawira ye, paren 16 gase. Pawan thin mawibo chiusai thinsibo, ningtingjiu khatdi Tingwang gu chunning ga kawi tienra pajat lusibo tu-e. Aleng kagengbo piu sibo, aleng dakang dechiu daoralo, i dechiu dechiu sira aleng, aleng, aleng chiubo si, sisi tu makge. Chiudi Tingwang gu chunning ga dechiu tienkhai luralo chiujiu pawan pajat lusibo si tu-e. Pawan sabo jengniu haise pageng bambo-e. Asu pawan sabo chiuboga dinlujiu, da dinlan bambo lad bamme. Chalungsabo paramba sitade, panao kina thiubo gu pawat sitade, kasuangdui manniu lunglo chiubo gu pawat paramba sitade, Christian malum nai kadihpiri gu lunlung palun tampad sitade, Christian malumtu kamhara kambo, Christian mai thiujiu Khrista gu masanbo khatdi majibo rili ali tade. Sibo lunlung paren 3, 4 gu lad bam si-e. Chiuboga, ningtingmai thiujiu lungbo kachiu haise, phuisuanna jiu lungbo ronna makjiu, pawan thin mawibo ronna makjiu, Rapiu chunsibo kachiubo si di-e, paren 17 gu lad bamme. Sijengniu naliu kapammai thiu makjiu, Rapiu niu naliutu degu pi kamkhai nilo chiubo phuilulo chiu-e. Raokhai bambo panai dine ken bambo point khat tamdi sune phui kada khailo. Rapiu chunning sibo ronna makjiu, ronna ningtingmai thiubo-e. Agu ningting makge, agu kasibo si makge, chiudi Rapiu Tingwang gu chun kasibo si ningtingmai thiubo-e. Israel mainiu Rapiu chun tienboga paliutu mai ningtingbo mai chiujiu sikhai mibo haise Deuteronomy tajai niabo, 4 gu 5, 6 gu lad bam si-e, haisi di kenkhai ni-e. Aliu Rawang Rapiu niu atu kamra dinbo kumgapjiu tacheng-tajai hina Iniu naliutu katikhai bide. 6, chamchangjiu mazai lulo, chiusai kakimai jatniu naliu hai dejiuga ningtinglo chiubo silune. Haibo tacheng-tajai dung chiulusai paliuniu haichiu dinne, haibo kadibo jat hai paliugu tasi ningting dejiu wilo. Haise Tingwang ladkengga ningtingbo mai kachiubo haise tasi ningting kadihpirigu tasi ningting gu ladtu makge. Chiudi Rapiu lad piubo mai, mazaibo maitu ningtingbo mai chiujiu ku-e chiubo tajai niabo 4 gu 5, 6 si raokhaijiu bamme. Chiusai khaisanbo chiujiu Tingwang chun ningde chiu siralo. Tingwang chun silo chiujiu aliu namaidung khang matu kati ti-e. Tingwang chun maniulo chiujiu aliu kati-e. Khatdi Tingwang chun degulo chiubo aliu phiu-e. Chiusai aliu Tingwang chun dechiu siralo chiubo di maningtao maksai dintao najiu, nang kakheng thiujiu Tingwang khuga maniu matai ma? Niaboga hiunaga nagu jupao thiujiu kabam manai, paojiu nakhuga de ngao padlo chiubo maniu matai ma? Pasumbo thiujiu tatien thiura mpui le padpadbo nang phuijiu bam ma? Sigasu haisiniu dinmai pasum, pasumniu dinmai sira, Tingwang chun sibo chiubo se ntaolujiu taokhunjiu kabam masi makge. Chiudi mpui le padpadbo se phuijiu tien mataijiu karambo khat si sidi-e chiubo-e. Pamadaibo thiujiu, nalungga nang din din de tienkhai nibo bamlo chiujiu naronna natu maniu matai ma? Tingwang chun sibo silura haibo palam madai haise maniura pamaksai sira pageng bamme. Sigasu ningtingmai thiujiu tadra kaluniu dinmibo se Tingwang khugasu wangbo-e. Chiubo haise ningtingmai thiujiu tadra hiupuina niu phuibo mai thiura-e chiubo di-e. Haise paren 18 gasu 21 ga singao. Kapangmai thiujiu tadmainiu jao, jao sang maniu bamga, kaningtingmainiu hiuna phuilura karamme phiu-e. Chiusai hiupuina niu phuibo maigu madanse ndede bamlo? Paul niu madan sum raokhaijiu bamme. Haiga Tingwang tu thonbo ladlui niu khat khattu kenkakbo, khat khattu npaobo paren 19 gase paren 4ga katamiubo ringting, kagangbo ringting, kasabo ringting sira tadphanbo lad, kasabo lad siniu khat khattu npao-e, tanui chapa thiu-e, chiudi tuhoi hiupuina niu phuibo mai sira Tingwang tu thonbo ladlui, Tingwang ladlui haisiniu khat khattu kenkak-e. Sigasu hiupuina niu phuibo mai haise paniabo si thiujiu Tingwang tu thonkiu si-e, khatdi Tingwang tu thonkiu sibo si-e. Paren 20 ga singao-e. Sigasu hiupuina niu phuibo mai haise Khrista tu chakhuang thiubo jengniu khat khat hangga lung-e, khat khattu khat khat hangga lungbo si-e. Haibo lamgasu nai, paren 22 gasuniu panao pakina, maksai papui papiu panamai lamga, kabangmai lamga aliu phuikhang lan sune. Chiujiu hiupuina niu phuibo kachiu haise khat khattu Tingwang ladlui niu malum gu, Tingwang ladkeng niu phuijiu kenkakbo, Tingwang tu thonkiu sibo khatdi khat khat hangga manuan kiu sijiu lungbo kachiu haise-e. Kadambo ladbam chiujiu aliu phui malan lanjiu Tingwang namai thiujiu aliuniu masian rabo khatdi machun rabo sai, Tingwang ladlui niu aliu khat khattu kenkakbo, Tingwang tu thonkiu sibo khatdi khat khat hangga lungbo kachiubo si-e. Sichiujiu lungsaboga tadbo, kabenbo thiujiu tadbo khatdi ningtingmai thiujiu tadsai, Tingwang namai thiujiu khatdi masanbo hiupuina niu phuibo mai thiujiu aliutu kukhai bibo gu kabuibo lunlungga lungjiu bambo-e. Kungmai kungbo phumling maidung khang yo, aliu pawan kasaboga lungjiu bambo-e. Chalungsabo chiubo paramba ga lung kadadjiu, lu kadadjiu bambo-e. Tamiubo ngamkamga chunwijiu bambo-e, lungjiu bamme. Jao maniu maikum, pachun kabokmai kumjiu aliu phumling leng di maning makjiu, aliu dileng maning makjiu, pachun hajiu, runjiu kabambo lunlung gadi, lungjiu kabambo di habo makge. Siniu, Tingwang namai thiujiu, Christian mai thiujiu, paniu kukhai bibo gu, kabuibo lunlung ga lungbo gu pageng se haisi-e. Khatdi lungra pageng bammibo-e. Lungsaboga tadlura, kabenbo nah thiujiu lunglura, ningtingbo mai thiujiu lunglura, khatdi hiuna rasi masijiu lunglura, Tingwang niu panahna khuga hiupuina niu pi phuijiu lunglura leng jeng gasu thoikhaibo thiulo. Masanbo ladkeng gasu din chani padga chiukhai mathiu riga Rapiu thaidam kadibo pikhaibo thiu.